Bapa, saudara dong, karmana kabar ini hari? Be berdoa kiranya semua ada sehat dan sukacita, termasuk sukacita untuk dengar kebenaran firman Tuhan dalam acara renungan firman Tuhan, Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan ini hari sama-sama lai deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Sebelum dengar renungan, beta ajak mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari berdoa. Tuhan Allah yang manis, kotong terima kasih bam-banya. Tuhan Allah selalu kasih katong hati yang segar, hati yang rindu untuk dengar Tuhan Allah pung kebenaran. Sekarang katong buka diri, buka hati untuk dengar Tuhan. Tolong katong dengan Roh Barisi, Roh Kudus, supaya katong bisa mengerti dan bisa lakukan Tuhan Allah pung kehendak. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ame dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Suka Mamati deng Firman. Bacaan dari Mazmur pasal 119 ayat 9 sampai ayat 16. Nah, jadi kotong pung pusat permenungan di Mazmur pasal 119 ayat 16. Dia pung bunyi, "Aku menggemari ketetapan-ketetapan-Mu, firman-Mu tidak akan kulupakan." Saudara dong, dunia ni butuh ada orang yang punya kualitas dan bukan hanya pintar otak sa, tapi ju harus punya moral, rohani. Pintar sa son cukup, dunia butuh orang bijak. Kalau hanya pintar sa, manusia pasti kalah deng mesin pintar yang manusia su bekin. Salah satu tanda kalau orang bijak tu dia hidup deng rasa cukup. Rasa cukup bukan hanya tentang makan dan minum. Cukup son terbatas pada urusan materi. Rasa cukup justru utamanya adalah soal spiritualitas dan moral. Orang yang rasa cukup secara batin pasti akan kasih tunjuk itu dalam dia pung pengalaman hari-hari dan waktu dia berhadapan deng hal-hal bendawi ko, materi ko. Dia sonde tamak dan sonde rakus. Dia sonde akan halalkan segala cara demi dapa untung dan dapa kuasa. Kenapa? Karna dia suka mamati deng firman. Dia gamar sakali deng ketetapan-ketetapan Tuhan. Dia tau mana yang prinsip dan mana yang harus dia pegang, dan pilihan mana yang bisa dia kasi tenga. Saudara dong, pegang kuat-kuat firman ni yang jadi sumber bahagia, karna firman bikin puas dan tuntun manusia dalam kebenaran. Nah, kalau firman dihayati dan dilakukan terus, maka kotong sedang kasi kuat hidup rohani dan moral. Deng bagitu, kotong sonde hanya bikin penegasan kalau manusia lebih cerdas dan lebih unggul dari dia pung ciptaan, seperti mesin pintar tu. Tapi deng bagitu, kotong tempatkan diri jadi orang penting dan bahagia. Kenapa? Karna dunia butuh orang bijak yang suka mamati deng firman dan hidup deng rasa syukur. Saudara dong, demikian renungan untuk katong ini hari. Moga-moga bisa memberkati mama, bapa, saudara, adik, kaka, anak-anak. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, terima kasih bam-banya. Tuhan Allah su kasi kotong pintar, cerdas. Kotong mohon, tambah kasi kotong hikmat, tambah kasi kotong iman, tambah kasi rasa moral supaya kotong hidup jadi hidup yang tau bersyukur dan bisa punya kualitas rohani yang baik. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, beta mau terus minta supaya kalau berkenan, tolong ko like, subscribe, dan bagi pi orang lain ini video dong. Karna deng begitu, kotong semua bisa ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.